Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna vida iri ga te no Facebook o boŋ. Zama alwaati fooyaŋ go no, iri borey, i gonda sakaci fo kaŋ i go ga te. Bora go ga goy da Facebook, amma a si hin ka bay hala nga hinne no go ga goy da nga wane Facebook o, wala nga nda boro fooyaŋ no go ga goy d'a. To, insha Allah, hunkuna i ga cabe hala ni Facebook o, hala borey kaŋ se i ga ne hacker din, hala i na ni Facebook o ta ni ga, hala ni hinne no go ga goy d'a, wala hala ni boro fooyaŋ no go ga goy d'a. Insha Allah, hunkuna i ga cabe araŋ se fondo kaŋ araŋ ga gana ka di, hala ni hinne no go ga goy da ni wane Facebook konto, wala araŋ jama no go ga goy d'a. Zama i ga bay kaŋ alwaati fo hacker yaŋ go no kaŋ boro yaŋ, zay yaŋ go no kaŋ ga boro wane Facebook o ta, i gonda wane mot de passe, i ga furo a ra, i ga hay fooyaŋ te kaŋ mana kamaata nd'a. Ni di, da i na hayey din te mo, da i tun ngey ma bay boro kaŋ yaŋ no ga hayey din te, nin no i ga ka ka di. Zama i ma si di Facebook, ay wo go nangu filaana, boro kulu si hin ka ka ay di. Facebook o ra day, i ga hin ka ni ce banda gana kala i ma ka ka ni di. To, insha Allah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka bay ni wane konto, hala ni hinne no go ga goy nd'a, wala boro fooyaŋ ta go ga goy nd'a. Iri ga bay kaŋ borey din, i ga hin ka ba boro wane Facebook konto ta ni ga, i ga hin ka ni bloquer kaŋ ni si hin ka ye ka kaaru a ra. To, insha Allah, hunkuna iri ga cabe araŋ se, hunkuna iri wane vida iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga guna ka di hala boro fo go ga goy da ni wane Facebook o jina. Insha Allah, da Irkoy Taala na iri no lokaci mo koyne, iri ga ye ka kande araŋ se vidéo, mate kaŋ cine boro ga te ka ni boŋ waadi borey din cine, kaŋ ba bora ba nga ma ni wane Facebook konto ta ni ga, bora si du a ka ta, mate kulu kaŋ cine bora te. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane vida ra. Hala ba iri ga furo iri wane vida ra mo, iri ga ŋwaaray araŋ ga, da hunkuna ga ci ni wane channel wo kaayaŋ sintinay, da ni go ga vida guna, ni ga di ni kambe ŋwaari haray ga daŋ abonnement, iri ga ŋwaaray araŋ ga, araŋ ma naanu iri se, araŋ ma vida partager araŋ wane ɲa ka fo siney se, ngey mo ma du ka du vida nafa. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane vida ra. Ok, danga mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, ma furo ni wane Facebook o ra ya-cine. Da ni furo ni wane Facebook o ra, ma guna ne haray neewo kaŋ ni go ga di wo. Daŋ kayna croix da tombi-tombi ize hinza din do. Ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ma ka neewo, ni ga di neewo, da ni furo a ra ya-cine, za beene a ga cabe ni se ya-din, ma candi ka, ma candi ka kala nangu kaŋ a daŋ paramètre, ni go ga di a nga ne neewo. Neewo paramètre wo nga ne ne. Paramètre din, da ni ka ma naanu ya-cine. Sohõ da ni na paramètre naanu, ni ga di a ga sintin ni se za ne, ma candi moso-moso. Araŋ go ga di, ma candi ya-cine moso-moso, ma candi ya-cine moso-moso, kala ni ma ka neewo, ni go ga di neewo. Nangu kaŋ a daŋ ni se sécurité connexion. Neewo nangu kaŋ a daŋ ni se sécurité et connexion. Ay si waani Faransi ciine ka boori kala araŋ ma hin suuru. Ay na daŋ no Faransi ciine se, zama ay ga bay kaŋ iri boro booba kulu, iri ɲa fo siney booba kulu Faransi ciine no i ga faham da. Nangu kaŋ a daŋ sécurité et connexion din, ya-cine. Sécurité et connexion ma naanu ya-cine. Da ni naanu ma hin suuru, a ma feeri ya-cine. Da a feeri ni se ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Da a kande ni se mo haray ya-cine, ni ma guna ka di, ni ga di ni wane selleero marko ya-cine beene. Selleero kaŋ cine boŋ ni active ya-cine, ma guna selleero a ma boori ne, araŋ go ga di ne, ay wane Itel P51 Lagos, Nigeria, active. Waŋ kaŋ boŋ ay go, ay selleero kaŋ boŋ ay go ne. Ne da, a daŋ Lux Lagos, Nigeria, za ni jirbi fo, sohõ day iri ma bisa wo-din ga jina. Araŋ ma guna neewo, araŋ ga di neewo, ay wana kaŋ boŋ active a go ne, sohõ ya-cine selleero kaŋ boŋ Facebook o go ne, nga ne wane. Sohõ da ni ka, ni ga ba ma bay, ni ma di jarey, nangu kaŋ a daŋ. Neewo nangu kaŋ a daŋ, neewo kaŋ araŋ go ga di. Voir plus wo din da ka, ay mana caw, neewo kaŋ araŋ go ga di, ay na croix wo daŋ. Sohõ, ya-cine, ma naanu ya-cine. Croix din do, ma naanu noodin hantum tombizo ra. A ga kande ni se i wane selleerey kaŋ boŋ ni wane Facebook o log in, kaŋ yaŋ boŋ a go ya-cine. Araŋ ga di neewo Lux Lagos. Araŋ ga candi ya-cine, kala araŋ ma guna, araŋ ga di, da araŋ guna cine, araŋ ga di cellulaire kulu kaŋ boŋ, wala ordinateur kulu kaŋ boŋ, ni wane selleero, ni wane Facebook go active, kaŋ boŋ a go ne Lagos. Araŋ go ga di neewo, araŋ ga bay kaŋ ay day mana koy annasaara laabu te boŋ. Araŋ guna ne Itel P50 New York, United States. Araŋ go ga di neewo hala Amerika kuray fo no. Araŋ go ga di, araŋ go ga di jare ne Android Lagos, kaŋ yaŋ i kulu i go ga goy d'ay wane selleero, ay wane Facebook ngey selleero ra. Sohõ mate no ni ga te ma borey din kulu zumandi? Da ni ga ba ma i kulu zumandi listo boŋ, ma i kulu session kaŋ go ni wane selleero, ni wane Facebook kaŋ go ga goy nd'a, ma i kulu zumandi. Sohõ ma ka neewo ya-cine. Ni go ga di neewo. Neewo kaŋ a daŋ déconnecter de toutes les sessions. Ni go ga di noodin. Araŋ ma hin suuru ay wane Faransi ciina, ay si waani a cawyaŋo ka boori. Araŋ ma ka noodin yaadin, araŋ ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga cabe araŋ se ya-cine, a ga ne déconnecter, ni ma ne yes, ne hantum booga din ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ga di i kulu ga fun a boŋ. I kulu ga fun a boŋ. Da ni ga ba ma ni wane haya, da ni ga ba ma ni wane mot de passe barmay, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ changer le mot de passe. Ni ga hin ka ni mot de passe barmay, ay wo se ay sinda bukaata ay ma barmay. Amma ni wo da ni furo a ra, ni di kaŋ hakiika borey din kaŋ cellulaire, ni ga di marque boobo. Zama ay wane jarey din, ay no log i boŋ, browser yaŋ no. Ni ga di marque boobo, ni ga di cellulaire boobo, hala da ordinateur yaŋ, da ni wo hunkuna kaŋ sintina ni ma guna. Da ni di a hinne, da ni ga ba mate kaŋ cine ni ga te ma ni wane mot de passe barmay, kaŋ ba bora din koy tun, a ma furo a ra koyne, i ga ne a se i na mot de passe changer. Neewo kaŋ ni go, nangu kaŋ i daŋ changer le mot de passe. Neewo kaŋ go, nangu kaŋ i daŋ changer le mot de passe. Neewo kaŋ go ga di wo nga ne ya-cine, ni ga naanu. Sohõ ay wo sinda bukaata koy ay ma naanu. Za ni na naanu ya-cine, amma naŋ day ay ma naanu araŋ se ba kaŋ ay si barmay, da ni naanu ya-cine, ni ma hin suuru hala a ma feeri. Da a ga feeri ni se yaadin, mot de passe neewo ni ga di. Da haya a ga ne, a ga cabe kaŋ ni ma changer, ni ga naanu noodin. Da ni daŋ, ni ga i zeena daŋ, a ma ye ka ne ma i tajo daŋ. Ni ga di day, da ni caw, te mate kaŋ cine a ga cabe ni se. Sohõ ay wo sinda bukaata koy ay ma ay wane mot de passe barmay se ne si yantin. Sohõ ay ma ye banda ya-cine. Araŋ go ga faham, araŋ di nango ne, ne nga ne sécurité et connexion. Insha Allah, noodin no i ga i vida gaayi. Boro kaŋ gonda hãayaŋ kaŋ a ga ba nga ma te iri se, iri ga iri wane WhatsApp lamba gisi. Insha Allah, da bora hã, iri ga tu bora se. 090 21 42 37 44. Insha Allah, da bora connecte wo-din boŋ, bora ga du iri wane WhatsApp lamba en même temps. I ma ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.